Tjitji Josephalu tjukurmanangi. Ka Jacobanya panya kulypalpalta nyinara ulytja tjuṯatjararingu. Munu paluṟu panya kanyiningi tjiipi, kamula, kuka ini kutjupa kutjupa tjuṯa kuḻu. Munu paluṟu kungka kutjara kutjara aḻṯira katja tjuṯa utinu. Kaya katja tjuṯa waṟkaripai paṯu kuka panya palunya tjananya kanyiṟa. Ka Jacobanya puḻkaṟa mukuringangi katja maḻatjaku Josephaku, munu palumpa panya kuṯa tjuṯaku tjukutjuku nguwanpa mukuringangi. Munu palulanguṟu paluṟu kuuta kala tjuṯatjara palyaṉu Josephaku. Kaya palumpa panya kuṯa tjuṯa nyakula kuraringangi, palumpa kutju wiṟu palyannyangka. Panya tjana kuḻuntiya kuutaku mukuringangi, munuya palulanguṟu palumpa nyaṟaringangi. Ka tjiṟirpi kutjupa Josephalu pitjala tjanala wangkangu, "Kulilaya, mungangkaṉa ngayulu tjukurmanu, panya nganaṉa mai wiitangka waṟkarinytja. Ka wiita ngayulu karpintja pakaṟa ngaṟangi, ka wiita nyura karpintja tjuṯa ngayuku wiitangka pupakatingu." Ka palulanguṟu palumpa panya kuṯa tjuṯa puḻkaṟa unngu mirpaṉaringu, munuya palula watjaṉu, "Ngunti-mantin wangkanyi. Nganaṉala wanyu nyuntula pupakatima mayatjangka-palku?" Ka ngula Josephalu piṟuku tjukurmanu, munu paluṟu piṟuku tjanala tjakultjunu, "Ngayulu piṟuku tjukurmanu alatji, panya ngayula tjiṟirpi, piṟa, kililpi tjuṯa pupakatingu." Ka kuṯa panya tjuṯa piṟuku puḻkaṟa mirpaṉaringu, palumpa mama kuḻu. Ka mamangku watjaṉu Jacobalu, "Nyuntu wanyu nyaaringu katja? Ngunytjunya kuṯanya nganaṉala nyuntula pupakatima?" Munu palulanguṟu wangkanytjatjanungku kutjungkuṯu kulinu Jacobalu, "Munta tjinguṟula mulapa ngula palula pupakatiku. Wanyuṉa paṯaṟa kulinma."